Mu namma lea Inga Halmas Näätä, sámegillii de lávejit gohčodit Heikko Lemet Ingan. Ja nugo mun lean bajásšaddan Mázes, smávva dálolaš, ja muđui vázzán álgoskuvllaid doppe Mázes. Ja dat lei dalle mis, dat ii lean nugo dál, ahte min skuvla lei nie ahte dat lei miehtá jagi. Muhto dat lei čakčat ja giđđat, dat lei dáluolbmuide, dálumánáide dat skuvla. Ja dat fas mat dálveskuvlla vázze, de dat eambbo boazosápmelaš mánát ja dat bat orro dieđusge buohkat internáhtas, mat eai orron nu lahka gili. Ja dat mii munnje lea bisánan hui ollu muitui, dat lea dat ahte go mis lei heastasáhttu čakčat ja nu lei maid giđđat. Ja dassážii go ii lean šat vejolašvuohta nugo heastareagain vánddardit, de fertejedje de gearruid, muhto dat mis lávii, de lávejedje sykkelat ja mii láviimet de sykkelastit skuvlii. Iđđes árrat, dat lei 5 kilomehtera várra sullii dat sykkelastin Badje-Mázes gos mii oruimet. Ja dohko Vuolle-Mázii, dego vuolábeale Hirsaluohká gos juo lei skuvla. Ja dat gal lei hirbmat guhkes mátki. Muhto lei goit hui somá go doppe skuvllas dáhpáhuvai hui ollu ja mii leimmet dieđusge hui, buohkain lei hui dakkár buorre oktavuohta. Ja dat lei hui somá. Muđui dieđus de mii láviimet, mu áhčči lei hui dakkár, dat galggai juohke diŋggas háhkat dan eallinláibbi. Ja dat de álggii dakkár viessohuksejeaddjin, dakkár viesuid hukset. Ja de dat láviimet nugo Gárgoluobbalii mannat. Ja mun lávejin dieđusge maid mielde ja lávii hui somá. Ja dat lei hui ollu bargu go dalle han eai lean makkárge mašiinnat, eambbo heasta. Dieđus muhtumin gal ledje traktorat, muhto dat lei maid hui hárve. Ja de dat mii manaimet doppe ja snihkkejedje ja dalle ledje dat, álge maid dieđus dakkár maid gohčodedje klemmetippa viessun. Ja lei dakkár viessu mas ledje, measta birra beasai mannat ja ommanat ledje juohke lanjas. Ja dat husa manne dego riekkisin. Dat lei measta dego lávvu, dat vuohki mas dat lei huksejuvvon dat klemmetippa maid danin gohčodedje. Ja dat ledje, dat huksejedje ollu, dat ledje dieđus áhčis veahkit ja dat lei hui miellagiddevaš leahkit mielde viegadit doppe pláŋkobihtáid siste. Ja nugo dalle lei, dat lei glassvatt. Dat lei dat maid atne doppe na isolašuvdnan daidda viesuide. Ja lei maid dakkár mii sáhtii čuoggut jus dan manai duohtadit rabas gieđaid. Nu ahte dat lei maid okta, mii lea okta historjá. Ja mii goit dalle oalle áigá šaddan. Ja lei maid dieđusge nu ahte dat viessohuksen, dat dieđus lei hui dehálaš daidda mat dal bohte nugo ja ásaiduvve daidda viesuide. Nu ahte dat lei okta bealli dan historjjás. Ja de maŋŋel go mii heittiimet Mázes, Mázenjárggas álggos oruimet ja de fárriimet de dohko, na, dego Máze dan gillái, mii lei Mázejoga dombet, ja dat Mázenjárga lei dáppe, dámbelt dan, dego dáppe dan lulábealde dan joga. Doppe lei dat Mázenjárga, ja de maŋŋel go mii de fárriimet Guovdageidnui, de dieđusge dat huksenhommá áhčis dat jotkkii, ja dalle mu dieđusge dolvo dan ahte mun lean nugo ferten dalle jo veahá doaimmahit dakkár diŋggaid, nugo maid gohčodit administreren. Mun lávejin šaddat áhči ovddas feara maid diekkár bargguid bargat, ja poasttas goit muittán ovtta somás fearána go dat lei Juhán Oskal dáppe Guovdageainnus dat poastahoavda. Ja dat lohká munnje ahte maid áiggut don olggos dien. Summa lei 7000, ja dat lei dalle oba stuorra ruhta go mun ledjen nuppelotjahkásaš. Lohká: Na, mo don sáhtát dán váldit olggos? Áhčči lei dieđusge čállán báhpirii. Ja mun de goit, dat duosttai goit addit munnje dan olggos. Ieš mun gal ledjen veahá balus, muhto mis han lei nu oadjebas máilbmi, oadjebas dat Guovdageidnu. Dat lei hui oadjebas dat gilaš. Ja dan dihte dieđusge mun ledjen dakkár ahte mun dusten diekkár diŋggaid bargat. Ja de dat lei maid dieđus nu ahte dalle ii lean biila, ja dieđus in mun lean dan agisge ahte biilla vuddjen. Dat lei sihkkel man ala de dan daid diŋggaid mat ledje fárus šattai bidjat ja de sykkelastit ruoktot. Ja dat álohii válddii veahá áiggi, muhto nu lei goit dalle dat min vuohki sirdašit iežamet. Mun dieđusge ledjen nu ahte mun ledjen maid ipmirdan dan ahte dat ferte olmmoš ovdánahttit iežas jus galgá nagodit boahtteáiggi dustet. Ja mun ledjen dieđus hui nuorra go mun vázzen joatkkaskuvlla dáppe. Dalle lei Heimyrkeskole for samer dan namma. Ja de dalle mun in lean eambbo 16-17-jahkásaš. Ja maŋŋel dan de mun álgen hui ollu dakkár kurssaiguin bargat. Dat ledje kurssat, mu mielas duodjekurssat, mat ledje dat hui, hui dehálaččat. Ja de mun vázzen kurssaid ieš, ja nu álgen 72:s maiddái, guovtti rájes álgen dego dakkár doaibmat dakkár kursahoavdan. Ii gal dalle nu ollu oahppu alddánge, muhto mun ledjen goit dakkár hoavda doppe ja hoavdalágan, ja dalle lei dat seammalágan hommá go dál lea Duodjeinstituhtas. Muhto dalle lei dušše dat, dat lei Siida dan namma, dan báikki namma, dan ásahusa mas dal mii barggaimet, ja doppe mii dan doalaimet kurssaid ja goaruimet ja dat lei hirbmat suohtas, dat lei eppe dan boares internáhtas. Ja muhtin jagi maŋŋel, 75:s, de mun álgen fas skuvlii ja válden álggos, nu bessen sisa allaskuvlii, dakkár allaskuvlii. Ja dan allaskuvlla maid mun de válljejin, dat lei Oslos. Ja mun de vázzen doppe golbma jagi. Ja lei dieđusge oalle garas go nie galggai, muhto mun jurddašin dan, dat soames dat ferte váldit ovddasvástádusa ja geahččalit hukset bajás gelbbolašvuođa, mii lea dakkár formála gelbbolašvuohta. Ja mun goit de vázzen doppe skuvlla, ja dat go gal lean hui, hui ilolaš, go mun šadden doppe oahppat dáža duddjonmálliid, dehege dakkár duddjonmálliid mat eai gullan midjiide njuolga sápmelaččaide. Muhto daid čađa mun goit ožžon dan gelbbolašvuođa. Ja dieđusge mun ledjen dan made boaris juo go álgen dohko. Mun devden 30 jagi. Nu ahte de mus lei nu, de mus lei dan mađe buorre iešdovdu, ahte mun nagodin čađahit doppe skuvlla. Dat lei dieđus oalle garas vuolgit dáppe ja guođđit bearraša ja mánáid. Muhto mus lei nu, eadni, áhčči ja isit, dat dieđusge hálddašedje dan oasi maid mun in ollen hálddašit dáppe go mun ledjen šaddan vuolgit nu guhkás skuvlii. Ja go mun de gergen dan skuvllas, de mun bessen eambbo dego váldit oasi dan sámi, dan goit dakkár duodjeoahpahusas, allaskuvla dásis, mii de oaččuimet fágaplána ja nu mii barggaimet viidáseappot nu ahte šattai okta oassi dan oahpahusas, Álttá oahpahusskuvla dego Alta lærerskole, nu mo dat lei namma. Ja mii de huksiimet viidáset nu ahte doppe dat oahppit, dat mat válde oahpaheaddjioahpu, dat besse de oahppat ovtta jagi dan duddjoma jus háliidedje. Ja dat ledje dieđus muhtimat mat válde dan jagi go dat háliidedje duoji gelbbolašvuođa. Ja dat lei hui dakkár, duodji lei hui guovddážis dalle dego fágan ja buohkat dan sámi árbevirolaš čehppodaga dego máhtu, dat háliidedje oahppat, beassat viidáseappot skuvllaide dáppe nugo dakkár mánáidskuvllaide ja nu oahpu addit. Go de Sámi allaskuvlla oaččuimet dan deike Guovdageidnui, de lei dieđusge nu ahte mun ledjen okta dain mii ledjen mielde dan allaskuvlla ásaheames. Ja bessen vásihit dan ja muđui, muhto seammás mun ledjen stipendiáhtta allaskuvlla ovddas doppe Oslos, oahpaheaddji dakkár allaskuvllas. Ja de mun go dan allaskuvllas ledjen dáppe mielde huksemin dan, de mu rolla lei dat ahte mun galgen oahpahit daid mat duoji fága oahpahallet. Ja dat lei hui buorre ja lei maiddái hui dakkár miellagiddevaš fáttát ledje das. Ja go mun gergen doppe dainna allaskuvllas Oslos ja bohten deike oahpaheaddjin, de mun ledjen muhtin áiggi, muhto de álge munnje fállat Duodjeinstituhtas, ingo mun oza dohko direktøran ja mun de fárrehin iežan bargobáikki ovttaláhkai dohko Duodjeinstituhttii. Ja dat lea dieđusge leamašan mu eallin 28 jagi. Ja mun lean dakko bokte beassan hui ollu fágalaččat ovdánit ja fágalaččat oahppat. Sihke dan ahte mašiinnaid ráhkadit, nu ahte heivehuvvojit dakkáriidda mat áigot duiguin bargat. Ja mun lean maid beassan iešguđetlágan duodjefágalaš fáttáid ovddidit. Muhto in dieđusge okto, mus leamašan hui ollu buorit veahkit ja nugo odne lea Duodjeinstituhtta gávcci sajis, dat lea de, no, čieža sajis. Ja mis lea dáppe Guovdageainnus lea dat váldoásahus. Muđui lea de iešguđetge guovlluin, dan guđa guovllus, de dakkár fágaoasit gos fágalaččat ožžot oahpu dat mat háliidit duddjot. Ja dat guoská duon obbalaččat duoji ovdáneapmái.